Nek zik, Si Lḥaǧ, isem ḍarret cway. Awa Ɛiyad, hayya. Tiziyad neckeṛ-t Ṛebbi, nḥmed-as-t. Tiziyad-nni isugget Ṛebbi. Ad isseɣzif Ṛebbi tudert-nnek a Lḥaǧ. Ɛaqed ixef-nnek, hati nḥtajja-k sul. Bismillah. Ha lamant-nnek. Isker Ṛebbi s leḥsab-nnek a Lḥaǧ. Issugget lxir. Ḥtajjaɣ-k ukan x lmuḍuɛ lli n Tlila. Win litihal. Awa Ɛiyad, ma rad ak-iniɣ, suref-iyi, tajemmaɛt-ad nit i yetmenna utwal. Ccwaṛ hati ur igi winu, win Tlila a iga. Waxxa a Lḥaǧ. Ur tennit lɛib. Ad k-ihenna Ṛebbi. Ad k-ihenna Ṛebbi. Lḥaǧ, nker ad tsut azekkif ma ḥedd irɣa. Ajj-t, ajj-t ar d iberd imik. Lḥaǧ, rad ak-iniɣ, yak ur tezribt s maylli teskert? Sfeld a Ɛica. Ur zribeɣ walu. Tizi n tatad. Ksuḍeɣ mayad a ig ssbab n leɛdawt ngr-i d tarwa-nnek. Tarwa-nu? Ad kem-ihdu Ṛebbi. Tarwa-nu, teẓrit kra n yan gisen yucka-d ar gigi iseqsa? Kenna iga lḥal, hati tarwa-nnek a gan. Ɛica, kemmi ɣilad sunfu. Tefkt lxaṭer i yixf-nnem, tawst i telqiɣt-ann illan ɣ udis. Nekki hati ssneɣ ma skareɣ. Hak azekkif. Bismillah. Tlila, timensiwin. Timensiwin. Waḥdu-kem? D Ṛebbi. Ɛraf la mjemɛeɣ nekki d Lḥaǧ. F mit? Ihenna lḥal? Ɣar afulki. Matta ɣikann daɣ iga ufulki-yan? Jemɛeɣ-as f litihal-nneɣ. Inna-yi seqsa-tt nettat. Litihal-nnun? Kiyyin d mit? Nekki dim. Mad d tmcawart? Yak nniɣ-ak tajemmaɛt-ann ad as sul ur ttalest. Nekki nniɣ zeɛma tessent-iyi, ssneɣ-kem. Tessent-iyi, ssneɣ-k x tewwuri. Bac ak-sthennaɣ, nekki litihal ur a gis swingimeɣ. Ur a ittekka agayyu-nu, ur t-riɣ. Waxxa a weddi, nekki ar kem ttiriɣ. A sidi, nekk ur k-riɣ. Lkem tawuri-nnek, ma s a tteqqelt? Yallah! Ɛli, ha lflus iwiɣ-ak-ten-id. Awa ini ma ra sisen teskert. Lflus-ad ra sisen sɣeɣ yan l-cadeau. Yak? Awa, macc kaɛdil d ur jju tesɣit walu. Ɣwad iga win baba. Iyyeh, ḥtta xali istahella. Ma rad as-tesɣt? Rad as-sɣeɣ l-portable. Sɣ-as kra yaḍni, hati l-portable illa dars. Ur igi zund ɣwad. Ɣwad lli rad as-sɣeɣ. Sɣ dar Ḥamid. Wah, ma Ḥamid ar izzenza lpurṭablat? Ur a ten izzenza. Macc ɣwad iga win Ḥasan. Gis kra les options fulkinin. Ra issusem i bba. Iyyeh, ḥtta ɣikann ifulki. Ra t bahra issusem. Kemmi, teẓrit kra ufessay, mafad tmuccu ukan? Macc iɣ nniɣ i Lḥaǧ a yyi-ifk iqariḍen, ra yini ma mu ten-trit? Ini-as riɣ asafar neɣd kra. Ɛli, ar ksuḍeɣ ad t-yini i Lḥaǧ. Hati ɣayann af kem-id iqqan a tẓert Ḥamid, ur t-islek m ttilifun n Ɛli. Ufiɣ afessay. Ur illi ma ra kem ifukku bla tamɣart-nnes. Taxzant? Bac rad ẓreɣ manik ad skreɣ i Lḥaǧ fad a yyi-ifk iqariḍen. Hakku ad nẓer manik as ra teffeɣ. Awa fukku, sthennaɣ-kem gis. Ini-as riɣ dar ayt dari. Awa a st-ifukku Ṛebbi. Ɣaylli ksuḍeɣ ad nḍer ɣ ngis. Ur teksuḍt walu a illi. Is t-ifukku kix tt-inna Ṛebbi. Kiyyi ur ta tessent Ɛiyad ma mi iẓḍar. Wellah, waxxa ra tt-inɣ, ixeṣṣa as ittahel. Nɛel cciṭan a Ɛiyad. Hati tga lweqt ɣir larzaq. Nekki ur ra thennaɣ ar kiɣ tahleɣ s Tlila. Waxxa, Ḥasan, ɣikad lli ur a k-iskar yat. Hati nettat as ixeṣṣa a dis tsawelt, tesfehmet-tt. Ini baɛda, ma tessent is a ttirin ngratsen? Ma ssneɣ? Tbayn i ubukaḍ. Manik? Netta zeɛma iga ɣar aderwic. Aderwic? Illa uderwic ɣir dayen. Wanna iqama dayen. Tura-d kullu ɣir is tent karya taka x tewwuri, ra stt-ikk netta. Awa a isewweb Ṛebbi a weddi a Ɛiyad. Ha-k-inn ukan. A isewweb Ṛebbi. Nekki lli ur riɣ. Yan iran a ittahel ittahel, yan iran a iṭleq iṭleq. Trub lli mi flan ur gint winu. Is tgit kiyyin d ukan sul? Mani tekka mak? Ur sseɣ a baba mani tekka. Max kiyyi alli tessent jju kra, ha? Kra n lfayt ur gik telli. Iqqan-k win tɣmas, iɣ tṣeḥḥa kra, tkecmt-iyi ɣir ɣ ddu lkaca. Wac kiyyi, ɣid ttinmel? Rmiɣ cwiya, nniɣ ad sunfuɣ, ḥtta inna lli rad iyi-imla ma tteskareɣ ur gis tella. Ayad lli ak-nniɣ, tsalat ɣar laɛryan n mak, ha? Imma nekkin ur gik teskert leḥsab-inu, yak? Uhu a bba, a bba, lḥerman, lḥerman. Ini ma teskert, ma weddi teskert ak ur d-i tesnufelt. Afrux-ad ra yi-isngiri d lɛaqel-inu. Wah, ma dak-isker? Ma isker. Jmeɛ ɣid, ar id tra tajmaɛt. Izen-k tiru neɣ d nettan. La ɛendi ma inna, walu ma d as-isker. Sel, sel, sel ma s yi-ttini. Wa Ɛli. Iɣ ak-iɣli lmerḍ-lli teffuɣt, tbaddelt tisi. Han tcaṭert ɣir ɣ ufrux-ad ak tcaṭert. Kullu kemm a t-issexsern. Ttrbiyt-nnem ayan. Faṭima, ha. Ɣar teqqent lfum-nnem, neɣ kem-dis smunɣ. Wa Ḥerbuc, selk miyya fuzen a Ɛli. Yak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Anef-i zɣ umnid-inu, ur ɣid skerɣ kra n lmuṣiba. Ɣikli bedda tgit a Ɛli. Awa Rebbi ma das-isker ufrux. وري واحد ما بغاك. واحد ربي تقول. Baba. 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 Yak nekk ay igan illi-k lli dar-k iɛzzan. Ukan a yelli ur igi aseqsi. Ml-iyi ukan ma kem-yaɣen, ma dam-iṭṭiyyaṛ. Ɛiyad. Ha lli isker ɣakud f tawwurt s yack-d, inna-k ira ad didi isawal. Awa ḥetta kemm a tili la. Ẓer lli ma ira ad am-t-yini. Tajmaɛt xtalli bedda a baba. Tajmaɛt f litihal. Hati isgut. Ula iɣ sis tsawelt ad yamẓ iwtta-ns. Hati nettan a yelli ar isawal s nniyt-ns. Waynni ur sul iẓḍar a nn-izri iwtta. Ini-yi, ur jju kem adlli seqsaɣ ad ssenɣ ma igan ssabab lliɣ ur ttɛeyya s litihal. Ur t-ḥmileɣ. Ur t-ḥmileɣ a baba. Iɣ t-ẓriɣ ar ssyafaɣ zun d iɣ rad xsiɣ. Illa gis kra ur t-iri wul-inu. Hati a yelli nekki, ur am bedda dumɣ ad iliɣ tama-m. Ishel iɣ ar kem-ttanniɣ tlliḍ dar urgaz-m. Ad ur tinit ma yenna a baba. Ad isɣzif Rebbi ɣ leɛmer-nnek. Hati a baba, ur d is ur riɣ ad tahleɣ. Ar sikkilɣ ad afeɣ kra n yan lli dides mcackaɣ. Mec ad ur ig Ɛiyad. Ɛiyad ur rad yi-yawi meqqar iga waḥdut argaz igin ddunit. Wa yelli ma rad am-iniɣ. Ḍalbeɣ Rebbi tabaraka wa taɛala ad am-ikemmel ma trit. Dik ya ccerba a baba. Ur sur ssenɣ ma ra sur skerɣ d Ḥamid. Yak Saɛdiya tameddakkelt-nnem a tga. Max ad as-ur tɣert awer imil tfukku tamukrist-adn. Ad nit tsawel s urgaz-ns Ḥamid ad am-ifk luqer. Ksuḍeɣ ɣir ad ur isker s wawal-ns. Izayed nn sul ɣ tɣennant. Max kemmi ma txesret a yelli. Ini-as-t ka. Is tfukka tmukrist. Hatinn, iɣ ur tfukka nẓer ma nsker. Ra tsekret lḥajt-lli yudn ɣila. Zɣ ass-lli d-iwiɣ laxbar i tmukrist-adn. Ur cud nekkin amut tsul likayat. Kullu baba ay igan ssabab. Kullu baba ay iskern imukrisen-ad. D Ḥasan ula netta lli ɣ giɣ rrja. Iɣder-iyi. Ad ur tiniḍ ɣakan a yelli. G rrja-nnem ɣ Rebbi. D Ḥasan, assar d ur kem-inaggi s uswingem meqqar d ixf-nnem. Awi-d ɣir ma yad lila nruḥ lignem. Ki Ḥasan kkiseɣ-t ɣ ugayyu-inu d lɛaqel-inu. Aylli yihemman ɣilad. Xir ad lila nruḥ liginu. Inna. Ḥamid? Iga antu si tayinna. Ad imuẓ ɣinna, ad imuẓ. Wah, lli ɣid ur tasiḍ ma yeẓẓayen. Subḥan Allah, inna. Akka d teskart. Ar gimi kkat mur. Ini lli ma trit, imma han ur yi-teɛjibt. Tseddu kan inna ma riɣ. Ḥetta jaɣ mi k-iqqaren. Leflus? Max is ten-ufiɣ nekkin a yiwi ḥenna. Wah, ad ka tberremt leflus, leflus. Kemm a mu yeḥḍer Rebbi inna, cuf ha, anna ra tuli saɛla Rebbi, ra kem-yeḥbes lmal. Tizerqay. S lḥal ta d nit. Ɣwid ad dari yellan. Wiyyaḍ lli ur ten-nit zzaydi. Amẓ, amẓ, amẓ. Ɣayad inna ma ra sis skerɣ. Ẓer ma, ẓer, ẓer is ɣin illa kra yaḍnin. Nniɣ-ak ur llin, ur llin, izd ur a tesflidt. Ay semma teskart, kis la dawn flext ig mmiyad. Ay taḥfeḍ Rebbi ula d aɣ ḥetta mazal gdam n mzajneɣ. Sir a fell-ak iɛfu Rebbi f ɣaylli tsalat. Allô Ɛica. Manik an tgit, bixir, labas darem? Lḥemdulillah, ncekr-t i Rebbi. Amma kemmi manik an tgit, manik an tgit tnitin? Is d tekkit dar teḍbibt? Imik ukan. Ayen aci ɣur-an nit tɣama ɣ uḥlig-inu. Amma kemmi manik an tgit, manik an tgit i limtiḥanat, labas? Ifulki? Saɛdiya, riɣ ad dim jemɛeɣ f yiwen ukris. Laxbar lxir a weltma. Ḥamid argaz-nnem. Ur ssenɣ manik s d-yiwi laxbar n ɣaylli s tenn ikkan ger-aɣ nekkin d Ḥasan. Ur ssenɣ manik s ilkem tilifun ger ifassen-ns, ur ssineɣ is as-t-ifka neɣ d. Max ma d as-teskert? Lmuhim, hat iẓra lmissajat. Issen kullu ɣaylli s tenn ikkan grati dis. Dɣi la dar yi sisen itheddad, dar yi-ittini fk-iyi ula leflus. Ɣir thenna a weltma Ɛica. Hati ra sis sawleɣ. Rad as-iniɣ ad am-ifk ttisaɛ. Ad ur kkat walu ɣ ugayyu-nnem. Waxxa a weltma Saɛdiya. Ad kem-isserbeḥ Rebbi. Samḥet-iyi iɣ kem-zziwzeɣ. Ɣir thenna a weltma. Ad kem-istenna Rebbi. Aḥ ukan a weltma Ɛica. Mta d is teẓriḍ ma didi isker Ḥamid d ma ɣ yi-isɛic. Ḥamid ur iga i lɛecrt, ula iga ma f a tɛewwalt. Mta d is id tɣama nekkin ur ad sar ig argaz. Keltum? Ɛumer, is ihenna lḥal? Maci tizi-ad ɣ a d-ttackat. Ihenna lḥal, lḥemdulillah. Hati a Keltum tigemmi-nw aya. Akud nna riɣ ad d sis ackeɣ, ackiɣ-d sis. Yak ur d is ay tḥasabt lweqt. Iya, hati tigemmi-nnek ayad. Is kan yak ur k-yaɣ kra. Ur yi-yaɣ yat, ncekr ɣir Rebbi, ḥemdɣ-as-t. Aywa, ma d-iggran, ma nn-ikkan ɣid, ur iseqsa ḥetta yan? Uhuy, ur nn ɣid ikka ḥetta yan, ncekr-t i Rebbi, nḥemd-as-t. Wa ɣar sawel, hati ẓriɣ nit Ḥamid. Tɛedlt-as-n daɣ lxaṭer-nnes. Awa, hati wayan, ur as-kkiɣ mani. Ar am bedda ttiniɣ a Keltum, kemm a fell-as iffuɣen. Kemm a t-ur yujjin ay ig argaz. Allô Ḥamid. Ṣafi? Qqnen-d fell-ak lbiban? Turrit ar theddidt istis n medden bac ad d-tawit leflus? Ma kem-yaɣen lliɣ a tekkit tama-s. Ma dam skerɣ f sslama. Hiya ur ak-tesker yat. Sfeld-iyi, xtanna tameddakkelt-inu ayan, fk-as ttisaɛ. Saɛdiya, jju kem-wqqreɣ. Tkecmet ssuq n ugayyu-nnem. Teffeɣt timukrisn-ad. Ur ad ffeɣ tamukrist-ad. D iɣ ur tfkit ttisaɛ i Ɛica, han ra ẓreɣ ma didek skarɣ. الله يهنيك مزيان. Allah Rebbi. Berrkat ɣ tgemmi-nnun. Merḥba, merḥba. Ad k-isserbeḥ Rebbi a lḥaǧ. F-asen a Ɛica atay. Bismillah. Hak a baba, berrek. Amin. Ass meqqren ayad, berrkat. Hak a Ɛica. Bismillah. Ad kem-isserbeḥ Rebbi a yelli Ɛica. Ad kem-ifukku Rebbi, issefreḥ-kem. Amin. Ad t-ig Rebbi d warraw iṣelḥen. Amin, amin a lalla Rabiɛa. Ini a lḥaǧ, is beɛda testim kra n yisem ifulkin? Huwa mad ak-ttiniɣ, ur ta nswingim ɣ yisem. Nekki nniɣ rad ajjeɣ Ɛica ad as-tg isem. Imma taḍbibt, tekkam dars? Nekka dars. Tezri-yas rradyu, tezri-yas tension, tezri-yas échographie. Nniɣ kulci ifulki, lḥemdulillah. Nniɣ ixeṣṣa-tt sul ɣir kra n les vitamines ad ten-tessa. Tsunfu. Awa ad k-isserbeḥ Rebbi a lḥaǧ. Amin. Tenna-yi Ɛica turit-as kra ɣ wayda-nnek. Ad isker Rebbi s leḥsab-nnek. Amin, amin. Nekk a lalla Rabiɛa, ur skreɣ abla ɣaylli fell-i illan, d ssneɣ mad skareɣ. Acku Ɛica d yiwi-s ur ẓḍaren i lxetlat n yiwi Ɛli. Ukan mayan af nniɣ ad asen-fkeɣ lḥeqq-nsen ɣ ddunit ma ḥedd suleɣ sul. Hiya turit-as kullu ayda-nnek, a lḥaǧ? Uhu a Lḥsen, wah. Man ccreɛ iskren ɣikan? Iɣ as kullu uriɣ ayda, aywa imma tarwa yaḍnin, ad ten-fleɣ bla ayda? Uhu, ɣikan ur iɛdil. Asi, asi lgaṭu. F-asen lfakit, f-asen lfakit. Bismillah. Awa berrkat, berrkat ɣ tgemmi-nnun. Amin. Ɣid a tqerrest. Yiwi-k-id Rebbi a Ɛli, ad ka njemmeɛ imik, imma ɣwid rkan d ifullusen. Kiyyin, yiwi-k-id Rebbi. Tilifun n Ḥasan illa dark? Illa. Maca illa ɣ tlalt. Anik zeɛma? Wanna ifan kra, yawi-t. Ayyah. Ad ẓreɣ? Yaw dari. Ṛẓem-t beɛda. Atiya. Kcem s lmisajat. Ayyur, ur temmar ad tmasar tkecmeḍ, ma ra ɣ teffɣeɣ. Kiyyi ɣir ffeɣ ssuq-nneɣ ɣilad. Aywa, teẓrit mad ila Ḥasan? Mizi, mizi. Ih. Bismillah. Anta mani ifulkin ad dik skreɣ a Ɛli. Sulqen ɣ imi-nu. G-as lkula. Aw, ha-k-inn ɣinn. Ha-k-inn ɣinn. Ma taɣli ɣir code? Sker 1204. 1204. يا ولد حسن. كوكو لا حكم. ياه. انا غيوم ارقنك. ايه، ولد حسن. ايه. Iyyeh, iyyeh. Ur sul tseqsat. Ɛafak, matta? مزيان. Ɣikan ad tga, a Sidi Lḥsen. Yemma-m di ddunit yura Sidi lḥaǧ. Bac di lmert zima ɣanṭruḥ. Wah, ṣafi. Ad kem-isserbeḥ Rebbi a yelli. Ad ken-iɛawen Rebbi. Ar kra n wass yaḍnin, iɣ t-inna Rebbi. Bismillah. Malik ass yaḍnin, ixeṣṣa ad d-tackat dar yelli-m ass f wass. Tekt-as taɛemmart, tessnut-as kra n tiremt iɣ tt-tectha, ma xilla mad am-ikksen illi-m. Ssurfat yizay n qerkra. Bismillah. Ɛli. Baba. Ma k-id yiwin tizi ad? Riɣ ad dik sawleɣ. Zayd. Sawl. Ini ma rad tinit, hati ɣar iḍulan-inu d temɣart-inu a ɣid. Riɣ imil ad dik sawleɣ ɣar gr-i d-ik. Mac iɛdel nit, tellat kullu ɣid, tmunem. Sawl, ini ma rad tinit. Anniɣ akkʷ tsellmam tadrewct n Rebbi illi-s n tgemmi-ns. Mad d-llit lhuḍarat-nnun, aylli mu ur d tumkni lexbar. Ɛli, wak wak. Ma igan ɣayad tinit? Illi tella s lɛerḍ-ns, tga illi-s n laṣel. Ɛli, mad trit ad tinit? Lalla Rabiɛa, ur am-nniɣ uhu. Acta ad nẓer. Ummi ta. Tilifun n Ḥasan. Tufit-tt tsawal s gʷma-k. Uhu. Rad teẓrt. Ɛli, ma ijran, ma illan? Tadrewct n Rebbi illi-s n tgemmi-nsen. Ar yadlli ttiri Ḥasan, ar as yadlli taqqra, ar as yaqqra. Kkan-tt-inn akkʷ, imil ran ad tahlen. Iṣfa-yi mani ur gin asgana, ikcem-tt-id lɣerḍ akin s nsker n lekdran.